بَچہٕ، کَٹہٕ بَچہٕ، کَتہِ چھُ سے؟ کاتی باز مےٚ نی لول آو مےٚ۔ او کَٹہٕ بَچہٕ، سُہ چھُ یَتی۔ او کَٹہٕ بَچہٕ، بوز، اَز بوزناوَے بہٕ تازٕ ترین کلام۔ سا ایز پتا چھُے تازٕ ترین کلام؟ بہٕ وَنہٕ بٲتھ، ژٕ گِلناوے کَلہٕ، لٔٹ تہِ گِلناوے، پروا چھُنہٕ کینٛہہ۔ ریڈی؟ اوکے۔ افسوس دُنیا۔ اَدٕ کیٛاہ گوٚو یہِ؟ تہٕ کیٛاہ ما تہٕ مَرُن چھُ کانٛہہ سے، گوٚو کیٛاہ سے؟ یہِ چھُ کلام، یہِ تھی اَتھ کیٛاہ کَرَکھ سے؟ ہاں سے لٔٹ، ہاں، لٔٹ گِلناوے۔ افسوس دُنیا، کٲنٛسی نہ لوٚگ یہِ ویکسیٖن سۭتی۔ ویکسیٖن چھُے پتا، کَٹہٕ بَچا؟ ترُس، ترُس۔ آ، سُے۔ افسوس دُنیا، کٲنٛسی نہ لوٚگ ویکسیٖن سۭتی۔ پَتو لاکن وُچھ تہٕ کِتھ گٔیہِ ویکسیٖن غٲبٕے۔ افسوس دُنیا۔ گۄڈٕ دَپُکھ کَر ترُس، لۄکٹٮ۪ن بڑٮ۪ن چھُ یہِ ضروٗری۔ کَٹہٕ بَچا، دَپُو بَتہٕ ترٛاوَے اَتی، گۄڈٕ نِیہِ ترُس کَر، یہِ چھُ واریاہ ضروٗری۔ گۄڈٕ دَپُکھ کَر ترُس، لۄکٹٮ۪ن بڑٮ۪ن چھُ یہِ ضروٗری۔ ییٚلہِ لُکھ گٔے تیار، دَپُو ویکسیٖن مۄکلیو ٲدۍ ٲدی۔ ییٚلہِ لُکھ تہِ گٔے تیار، کَٹہٕ بَچا، دَپُو ویکسیٖن مۄکلیو بس ٲدۍ ٲدی۔ افسوس دُنیا۔ کینٛہہ لُکھ چھِ سونٛچان، اَمہِ ترُسہِ سۭتۍ چھُ کَشُن یِوان۔ تَوَے چھِ دَپان، بَنہِ کیٛاہ یِمَن لُکَن؟ کَشُن تہِ یے سُہ تہِ چھُ خطا اَتھ ویکسیٖنَس۔ کینٛہہ لُکھ چھِ سونٛچان، اَمہِ ترُسہِ سۭتۍ چھُ کَشُن یِوان۔ کیٛازِ اَنہِ خرے راتھ اَمہِ سۭتۍ نا رُکہِ آبٲدی۔ افسوس دُنیا، کٲنٛسی نہ لوٚگ یہِ ویکسیٖن سۭتی۔ پَتو لاکن وُچھ تہٕ کِتھ گٔیہِ ویکسیٖن غٲبٕے۔ افسوس دُنیا، دڑم دُم۔ کَٹہٕ بَچا، بہٕ چھُس پرٛاران تَتھ دۄہَس، ییٚلہِ اعلان گژھِ، وۄنۍ ہٮ۪کو کَٹہٕ بَچَس تہِ ترُس کٔرِتھ۔ ڈاکٹر چھُ دَپان، کَٹہٕ بَچا، نَرِ منٛز ترُس چھُ، ٲسَس منٛز پھُس چھُ۔ پھُس مطلب ہوا چھُ، ویکسیٖن چھُ ضروٗری، کَٹہٕ بَچا۔ مگر بہٕ چھُس دَپان، یِم افسر تہِ کیٛاہ بَلاے چھِ، کَٹہٕ بَچا، گۄڈٕ دَپہٕ کَر ویکسیٖن۔ وُنہِ اوسُکھ گَرٕ منٛز کوٚرمُت صرف ٹاٹھہِ تہٕ لالَن، ویکسیٖن کھوٚت بالَن پٮ۪ٹھ۔ مطلب، ویکسیٖن گوٚو غٲبٕے، دَپان مۄکلیو۔ لُکھ چھِ پریشان، تاوَن زِ دَپان، مےٚ نے کَرُن، مۄکلیو کَپٲرۍ۔ وۄنۍ چھُ مےٚ کَٹہٕ بَچہِ اَکُے غم، خبر کِتھ کٔنۍ مانیو اَسہِ یہِ ترُس کَرُن۔ اگر یہِ ٹایمَس پٮ۪ٹھ لَگُن نہٕ آسہِ کینٛہہ، أسۍ ہٮ۪کو اَتھ پٮ۪ٹھ تہِ روٗشِتھ۔ پَتہٕ ما ہیٚکہِ اَسہِ کانٛہہ پوٗشِتھ؟ ژٕ کیٛاہ کَرِ کَٹہٕ بَچا، وٕنکٮ۪س سٲری اَکُے کٲم کَرٕنۍ، ترُس کَرٕنۍ۔ سۄ چھِ مگر تاونَس یہِ جَتھ بَلاے گۄڈٕ، یہِ چھِ جَتھ ژھٕنُن کٲسِتھ۔ کَٹہٕ بَچا، چانہِ اَمہِ جٔژ تَلہٕ یہِ ژَم ژھانٛڈُن، یہِ گوٚو کووِڈ سینٹر پٮ۪ٹھ ویکسیٖن سلاٹ ژھانٛڈُن۔ تَوَے چھِ دَپان، یہِ ویکسیٖن تہِ کیٛاہ بَلاے چھِ، کَٹہٕ بَچا؟